Показать своё единство и ту благодать, которая до сих пор исходит от учений Кунта-Хаджи Кишиева, решили потомки шейха Баталхаджи Билхароева, прочитав в честь устаза мовлид и совершив коллективное дуа. Неважно, к какому вирду относится тот или иной человек, ведь главное — взаимное уважение между мусульманами. Это и есть то самое ценное, чему следовал Кунта-Хаджи Кишиев. Илсха-Юртара Хьажа оалаш хиннад Сурхо-Юртара Хьажас. Дошо гудар я из, лур гудар. Илсха-Юртара Хьажа. Из везар со везар, из везаш ва, из везар со везаш ва яхаш, шоайла тӀера болаш, шоайла беза безаш, маьл кхайкабеш хилча, лакхерча Даьла, Даьла салам хилда цунна, Даьла элча Мухьаммад-пайхамара, Илсха-Юртара Хьажийна, устаз БатӀена аьнна мара маьл кхайкабеш боацаш, боккха бараш, дукха бараш дӀабахаб, хӀанз дукха ба кегий нах, иштта мара маьл кхайкабеш бац. Илсха-Юртара Хьажа лоархӀаш ба, тхоай Хьажа нийсса, дий хьона, тхоай устазий устаз волаш, лоархӀа лоархӀаш, веза везаш, хьабоагӀаш ба, цхьаккха оалаяь хӀама оалаш бац, е оалийтаргдолаш бац Сурхо-Юртара Хьажийна тӀехьара мурдаш, аьнна бац, ше, дий хьона, ала йиш йоацилга хьаяьннай Батал-Хьажас, цхьаккха оалаяь хӀама ма алалаш аьнна. Уж оалаяь шоайла безаш хиннаб, шоайла гӀерташ хиннабац. Шоайла тӀера хиннаб, шоайла вӀаший бӀаргабайча дукха безаш хиннаб. Вай иштта хӀанз дӀадаха деза, цар тхьовра леладаьр леладе деза царна тӀехьарча нахаца. Своими наставлениями и прямому служению только одному лишь Аллаху Кунта-Хаджи Кишиев быстро завоевал любовь среди населения. Особо знаменательно запомнился приезд Кунта-Хаджи в нашу республику. Тогда многие ингуши восприняли слова, звучащие от устаза, истинно, а его последователями стали тысячи мусульман Ингушетии. Дала шоашта къоабал баь, тоба дайта, бусалба баь, шоашта тӀаийца нах лела а беш, цу нахаца дӀабаха беза, укх мехка баха нах а беза, укх мехка ва паччахь, ва укх мехка, дий хьона, дийша нах а ба, шийна ца ховр дӀа а хетташ, ховш нийсача тӀа а воалаш, ший харцахьа зӀамига ваьннар хьанийса а воалаш, дӀаваха веза вай. Вай къувса хӀама дац укх мехка, вай мохк зӀамига а ба, вай эздий нах а да укх мехка дахараш. Дала барт а, цхьоагӀо цаӀ а йойла вай, Илсха-Юртара Хьажа Дала даькъала волва, воккха Хьажа а ва, миска Хьажа а ва, цо яхар вай дой нийсача тӀа а хургда вай. Дала къоабал волва из, къоабал мел йолчоа, из лоархӀа мел лоархӀачоа, цига денз цхьа да Сурхо-Юртара Хьажий мурдаш, шоай устазий устаз лоархӀаш, уж къоабал беш ба. Принимать взвешенные, обдуманные решения, почитать других устазов и не допускать вражды между людьми — вот наследие, которое оставил нам устаз Кунта-Хаджи. Тхо, дий хьона, цун Илсха-Юртара Хьажий, Кунта-Хьажий даь-да шовхал воаллача, ГӀордалой мохк хиннад тхо, ГӀордалой яхача метте. Цун да Киши ваьхача, даи нанеи хаьдий даьхача, Ӏанди мехка хиннад тхо. ХӀанз а цига долаш, дий хьона, цунах йиса хӀамаш йолаш моттиг я Ӏанди мехка, Киши ваьха. Иштта дукха хӀамаш бӀаргадайнад тхона. Дукха царех, дий хьона, яздеш моттиг я из, лохаш, тохкаш, дукха болх баьб оаха. Дукха адам нах а бейзаб тхона. Дукха царех долаш дола хӀамаш тахка-тахкад оаха. Мовлид в честь устаза потомки шейха Баталхаджи Билхароева читают не первый год. Братство, дружба и единство — основные жизненные принципы, по которым жил Кунта-Хаджи Кишиев. Его почитают как духовного авторитета не только в нашей стране, но и далеко за её пределами. Зелимхан Калоев, Магомед Дидигов, Новости 24.